Ik'ti' ey skuyb'anil: No' jowalwom yalixh us yetoj no' koj. Apni ok jun no' yalixh us sk'atan jun no' koj, katu' yalon tet axka ti': K'am chin xiw ey ach an, man ek'b'anoj jawip ey in an, ta man key tu' oj chi yun janaoni, tx'ox wil an xin. Tzet cha txalto yetoj jawisk'aj, katu' tzet cha chi'to yetoj jawe', key paxk'al tu' chi yute sb'a junoj anima yet chi skolon sb'a tet junoj elq'om. Kaw ek'b'an wip ey ach an, ta chawoche, kilto le maj chi ske' yu yin junoj jowal. Katu' sjinini aj xik' no' yalixh us tu', yey k'inotxnaj yib'an no' koj tu', katu' ek'al el schi'toj yinlaj txam no' b'ey k'am xil. Yok yan no' koj xalon sb'a yetoj yisk'aj, masanto sb'ej ey sb'a yin jun jowal tu'. Yet yi'on no' yalixh us tu', sjinini aj xik' no' junelxa, katu' ma k'al yiltej no' yu miman tzalak'ulal, b'et sb'ak'ontoj sb'a xol jun sweyub' xim. Kaw chi sna' toletej sb'a, tzet xyun yoktoj b'ak'an xol sweyub' jun komon xim tu', yu ya'on kan tan sq'inal, yutol ja' yet chi ya'on jowal yetoj wan mimej no', kaw ey yip chi ey k'i k'alta' yu. Kuyb'anile chi ya' kan ey on: K'am k'al yokb'al jantaj junun wanoj tzetal chach apni ok yin, teyne k'alta', manojab' junne oj chi etnentoj smasanil ey ach. Ik'ti' ey skuyb'anil chi al eltoj yu Snail Kuyoj Ti'e Konob' Akateko, yet Snail Kuyoj Ti'e Kichmam yul konob' Xeq'a'.